Cha'l ex, ex aj b'aala, uma'l q'iila me'tetz tuk' ib'ii u Kub'aal tu almika'e'. Cheel tuk' kuxh val chaj uma'l tal unvejich yol te aak unb'aale', vib'iie' a'e' Vetxeechil Unb'aal. Cha'l ex unb'aal, vul sevatz, tan in uma'l me'al ek'aol, ni vaq' ta'ntiixh sete ti' unq'a lochb'ale' uve' kat eb'anlu ti' vuntiichajile'. Tul uva' nib'uuq' u q'iie' kat eseb'a vet etib' ti' eb'en vatz aq'on, ti' ichukpu u echb'ub'ale'. Kat etaq'lu untxumb'al, as cheel in uma'l u jikla me'al k'aol, aya'l veb'a'nile' uve' uva' la chit atin tu vaanxelal. Ta'ntiixh, kat iq'iila ex u titz'in tatzike', naj Kaxh Pe'.